ไตร อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถ ระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ คู่วัดวาอารามเน้อ ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลายเนาะ เป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิง อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาตต้านเข้า คุณเฒ่าคุณแก่เฮาตี้ฟังกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือน ตังบ้านตังจอง เปิดวิทยุฟังกั๋นเนาะ รายการนี้เปิ้นใส่จื่อรายการว่ารายการสาระธรรมยามแลงเน้อ สาระธรรมยามแลง ก็มา ปบมาปะกั๋นบ่าย 3 เถิงบ่าย 5 โมงเน้อ วันนี้ตนโตแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้มารับฉันทานุมัติ ถวายเวลาจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเน้อ เปิ้นบ่สามารถตี้จะมาจัดรายการเลย ก็เลยมอบหมายหื้อตุ๊ลุงมาตกมาแตนกั๋นไปก่อน เนื่องจากว่าตี้วัดมอนฤๅษีนี่ เปิ้นมีตานศาลากว้านตานเน้อ ศาลานี่เปิ้นแป๋งไว้หล่อพระเจ้าหลวง พระเจ้าตันใจอะนะ เปิ้นมีศรัทธาเก่าเป๋นเจ้าภาพเนาะ แล้วเปิ้นจะตานเมื่อแลงเนี่ย 3 โมงเนี่ย มันเวลามันเต็ดกั๋น หลวงพ่อวัดพระธาตุดอยน้อยก็ลุงไปได้เมื่อเจ๊าละ ก็ เปิ้นจะมีก๋านตานตี้วัดมอนฤๅษีเนาะ พระครูสุเมธธรรมเสวี ต๋ามปกตินี่เปิ้นจะมาจัดรวมกั๋นวันปุธนะ แต่ว่าวันนี้ก็มันสุบจับกั๋นนี่กะ เปิ้นก็เลยเขียนไลน์มาหื้อตุ๊ลุงแต้มว่าละนะ ตุ๊ลุงก็มาตกมาแตนเปิ้นกั๋นเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปื้อว่าบ่หื้อศรัทธาได้งอมได้เหงากั๋นเนาะ ฟังกั๋นหลากหลายรายการ ถ้าว่าตุ๊ลุงมาจัดนี่มันก็จะปานโอกาสกั๋นเนี่ย เป๋นรายการหน้าหมู่ มาฟังนิทานพ่อง วันนี้จะเอาธรรมมรดกธรรมปื้นเมืองมาเตสน์เน้อ ศรัทธาเน้อ คันเฮาได้เตสน์ธรรมนี่ก็มัน เบาใจ๋หน่อยนึ่ง ได้รับความเมตต๋าจากตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม วัดแม่โป่งดอยสะเก็ด แล้วก็เมตต๋าบารมีธรรมอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน เปิ้นอยู่วัดปุ้นป่าไผ่บ่อทอง มอบหมายถวายธรรมมา ธรรมมาก็ตรงกั๋น วันนี้จะเอาธรรม คุณเฒ่าเกี้ยวหมาก โอ้ บ่ใจ้กะ เสนาหมากขี้ก๋า เป๋นธรรมสอนเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นธรรมตี้ว่าคุณโหประจบ เปิ้นว่าลำก็ว่าลำ เปิ้นไหว้ก็ไหว้ เปิ้นสาก็สา บ่ฮู้ความหมาย เปิ้นหล่อถามตั๋วจะได้ก็บ่ฮู้ ก็เดี๋ยวลองฟังบ่เน้อ ก่อนตี้ตุ๊ลุงจะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมนี่ก็จะขอขอบคุณไปยังสถานีเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลา 15.00 น. ถึง 17.00 น. คือบ่าย 3 เถิงบ่าย 5 โมง วันนี้ก็ขอบคุณสถานีคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเน้อ โดยเมตต๋าบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิต ต้านพระอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส นะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ดัง เสียงดังฟังชัดดี ก็ขยายเวลาไปตางโซนใต้ ฟังกั๋นต๋ามอัธยาศัย สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเน้อ ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอฝาง วัดพระบาทอุดม ขอบคุณตังท่านอาจารย์ตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม วัดสันโค้ง อำเภอแม่อาย ขอบคุณตุ๊ปี้ อมรเทพ อุปสันโต อุดเถินนะ ตุ๊ปี้โจ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ครอบคลุมไปถึงสามอำเภอ ฟังกันเข้าไป สถานีที่สาม คลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเน้อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ พระอาจารย์เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปเรียบร้อย สถานีมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม ตั้งอยู่ที่วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเน้อ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็ขอบคุณตังท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัย พี่น้องตังแม่แจ่มก็ฟังกันหลาย ตังบึกก็โทรกันมาเน้อ สถานีที่ห้า สถานีชุมชน สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่านเน้อ FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ พี่น้องบ้านไกล พี่น้องเมืองน่าน สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอนะ FM 89.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่ บ้านนั้นนี่กะ ป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง โดยคุณพ่ออุดม พุทธวงศ์เน้อ อันนี้เปิ้นถวายมา 1 ชั่วโมง แถมบึดก่อนที่จะถึง 4 โมงนี่ก็จะได้ลา ขอบคุณลารายการสถานีป้อดม พักเบรกหั้นกำหนึ่งเนาะ เปิดเพลงฟังสองเพลง แล้วก็มาเข้าชั่วโมงที่สอง สุดท้ายกันไปเนาะ ก็ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อว่ามาปบมาปะกันแล้ว ศรัทธาบางตี้บางแห่งเปิ้นก็โทรมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเน้อ ตุ๊ลุง ตำปูนฝนตกเออ มันก็บ่ตกเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันก็บดอยู่ แต่ก็ฮ้อนโอมนะ ถ้าแต่ฮ้อนเฮ็ดหอบจ้ะ พอไปตังไกลตังไกลก็พดผิวเน้อ ปิ้นเมฆปิ้นฟ้า มันก็จะเอาอยู่กำฮู้นะ นะ ฟ้าฝนเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันฮ้างวันดา พุกเป็นวันศีลนำแล้วเน้อ ศรัทธาเน้อ เดือน 10 จะออกมาใน 8 ค่ำวันพุกแล้วกะนะ พุกก็วันพระวันศีล ใกล้เข้าวัสสามาแล้ว ศรัทธาญาติโยม เข้าวัสสาแล้ว 1 วัน วันตี้ 25 นะ เปิ้นก็จะไปตานศาลากันปุ้นน่ะ ดอยนางแก้ว ตี้ดอยนางแก้วปุ้นเนาะ เอิ้นไปตัง พี่น้องตังเมืองฝางนะ โดยเฉพาะก็ตี้บ้านของคุณแม่จงดี คุณแม่จงดีนี่เปิ้นก็ตั้งตุ๊นผ้าป่าไว้หั้นเน้อ คุณแม่จงดี เชื้อกันทา ตั้งตุ๊นผ้าป่าว่าไผจะไปฮอมกัน ว่าบ่ได้ไป จะไปเจาะไปฮอมกันตี้ลาน บุญจงดีอะเนาะ แต่เปิ้นก็เอาไปปักยอดปักปลายหั้น เปิ้นก็จะเอาไปตานตวยกั๋นน่ะเนาะ ศรัทธาญาติโยม บ่ว่าตังใดก็ต๋าม มาตังคืน ตังเฮานี่ก็ไปฮอมกันตี้วัดปากตางเจริญก็ได้อะนะ ถ้าว่าเหตุก๋ารณ์มันคลี่คลาย เฮาก็จะปากั๋นไป กะ บุกเดี่ยวเตรียมลำรถนี้ พุ้นดอยนางแก้ว ก็เกยไปกั๋นอยู่เนาะ เพลงของไอ้โหน่งอภิญญาเขานี่เปิ้นก็เปิดตึงวันนะ อันนี้ก็สายบุญเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ต้องกราบขอบคุณครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นฟังกั๋นเนาะ หลายวัดหลายวา พระมหาเถระ ว่านี่ก็ได้ฮับเมตตาบารมีธรรม ว.13 คือโทรศัพท์เข้ามา โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงอาจ๋ารย์ท่านพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ ครูบาในวัง เปิ้นนั้นได้โทรศัพท์มาเป๋นก๋ำลังใจ๋ ถวายก๋ำลังใจ๋ ตุ๊ลุงขอไหว้สาบารมีธรรม อาจ๋ารย์หลวงพ่อตวยนะครับเน้อ เจ้านี่ก็ฟังเปิ้นเตสน์ธรรมก็ม่วน กำพร้าหมาดำ จบไปแล้ว กำพร้าหมาดำ ผูกตี้ 8 เนี่ยเนาะ แล้วก็พระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นก็มาเมื่อคืนแล้วนี่เนาะ ใผจะฮอมปูนเปิ้นก็เจิญเด้อ เปิ้นจะเท ตึก เทตึกโฮงครัว โอ้ โฮงครัวเปิ้นก็กว้างเด้อ ศรัทธาเด้อ ใผจะฮอมปูนเหล็ก ปูนหิน ดินทราย ปูนก็ถุงละ 100 บาทนะ ก็ไปแจ้งความประสงค์จำนงหมายได้นะ ที่วัดสันเหมิงเนาะ วัดสันเหมิงของวัดอาจารย์เน้นหลักปัญโยนันท์ แล้วก็หรือว่าท่านพระครูนันทบุญญเขต อาจารย์บุญเติมเนาะ เป็นปิ้นเจ้าอาวาสเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เพื่อบ่หื้อปิ้นการเสียเวลานักไปกว่านี้ ตุ๊ลุงก็จะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรม ธรรมมรดกธรรมปื้นบ้านล้านนา สุสสูสัง ลภเต ปัญญัง การฟัง ได้ปัญญาเด้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นมีข้อคิดอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้เปิ้นก็ว่ามีห้าข้อด้วยกันนะ เพราะว่าการฟังธรรมปฏิบัติตนอย่างใดหื้อถูกหลักของจาวพุทธ การฟังเตสน์ฟังธรรมสม่ำเสมอเป็นมงคลอย่างยิ่งว่ะ นะ จะได้ฮู้เรื่องตี้ควรฮู้ ทำหื้อเกิดประโยชน์แก่สุขแก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย ถ้าบ่ฮู้นะ ก็จะทำสิ่งที่ผิดพลาดไป บ่ถูกต้อง สร้างความเสียหายให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะ การฟังเตสน์ฟังธรรม ควรฟังให้เข้าใจ อย่าไปแค่จดจำ เพราะการฟังนะให้เข้าใจ จะเกิดปัญญากึ๊ด ถ้าฟังแค่จำ เมื่อบ่ใจ้มันก็จะลืมไปนะ เปิ้นว่าการฟังเตสน์ฟังธรรมเกิดประโยชน์ ฮู้จักกาลเทศะโดยสถานตี้ ฮู้สังคม ควรวางตัวจะทำอย่างใดนะ การฟังธรรมฟังเตสน์ พระพุทธเจ้าเปิ้นสอนไว้ว่ามีเจ็ดประการด้วยกันเด้อ ศรัทธาญาติโยม ดังต่อไปนี้ เจ็ดประการมีหยังพ่อง หนึ่ง เปิ้นบอกว่าสอนหื้อฮู้จักกาลเทศะ จะทำหยังสังเกต ให้สังเกตเขากำลังทำหยังกันอยู่ตี้ไหน สมควรที่เฮาจะทำควรหรือบ่ควรหรือไม่นะ ก็ควรที่จะรอฟังเปิ้นไปก่อน ข้อตี้ 2 เน้อ ศรัทธาเน้อ นี่เปิ้นเป็นคติธรรมนะ พุทธิธรรมคนเดิม สอนให้ฮู้จักสังคม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเน้อ ของสังคม บ่ควรที่จะลบหลู่ ไปอยู่ในสังคมใดก็ตาม ศึกษาหื้อฮู้ ควรปฏิบัติตามอย่างใดในสังคมนั้น ตัวเองก็จะสงบสุขเนาะ ตกบ้านใดก็เอาไฟ บ้านนั้นเน้อ นะ จะไปลุประเพณีเปิ้น ข้อตี้ 3 ฮู้จักบุคคล ปฏิบัติโตต่อบุคคลตามฐานะต่างๆ หื้อถูกต้อง ปฏิบัติบ่ถูก ก็จะเกิดการเสียหายแก่ตนได้ ข้อ 4 นะ เปิ้นว่าฮู้จักตนเอง ข้อตี้ 5 ฮู้จักประมาณ ฮู้จักตี้ต่ำตี้สูง ทำตัวเองให้เหมาะสม บ่มากเกินไป บ่น้อยเกินไป ข้อตี้ 6 ฮู้จักเหตุ แล้วก็ข้อตี้ 7 ฮู้จักผล นี่นะ ก็ขอเชิญนักศีลนักบุญทั้งหลายฟังธรรมในการมรดกธรรมจากนี้ไป ตี้ตุ๊ลุงจะได้เตสนาธรรมไป ณ บัดนี้เน้อ ธรรมหมากขี้กาเน้อ ศรัทธาญาติโยม ขอบคุณเจ้าภาพ ท่านพระอาจารย์ สมเพชร ปัญญาโน แล้วก็ตุ๊อุ้ยเนาะ หลวงพ่อบุญปันด้วยนะ มันปิ้นคติเตือนใจสอนปิ้นอย่างดี ธรรมหมากขี้กานี่นะ เสนาหมากขี้กาเนี่ย เปิ้นว่าหยังก็ว่าตามเปิ้น แต่ลองฟังไปผ่อเน้อ ก็เฮาก้อยอธิบายกันเนาะ อ้าว ป้อจ๋ารย์ ป้อจ๋ารย์ มาอาราธนาก่อน ป้อจ๋ารย์ในตัวเนี่ยนี่ อาราธนาธรรม เฮนเปิ้นเนาะ แต่ว่าม่วนซะตะหือ ลองฟังก่อนเน้อ พรหมมาเลยตนอกแอ่น ภาพต้องเต้น วิมานทอง ตาอันได้ดีทะละทะลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ ผู้ข้าน้อยนาถ ขออาราธนาธรรม ธัมมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ผู้จานที่ไหนฮะ ไปหายเดินลงเนอะ เอาละ จะเตสน์ธรรมก่อน โอ้ เสียงดีมาหน่อยเฮ้ย มันได้ฉีดยาใหม่จ้ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิ ปะระโลกัสสะมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินัง สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายมวลหมู่ อันมาพร้อมอยู่นำหน้า ต่างผาถนาใคร่ได้ยังสุขพร้อมไคว่สามประก๋าน คือสุขสำราญพร้อมหน้าในโลกหล้าเมืองคน มีองค์กาตนพร้อมถ้วนบ่ขาดด้วนเสียสี บ่ห่อนมีพยาธิมาต้องปาดก๋ายา เข้าของอาหารได้ง่าย ดูตั้งใจเตตาน มีลูกหลานใหญ่น้อยก็อยู่ตามถ้อยคำสอน บ่อาวรณ์เศร้าโศกเศร้าทุกข์ ค่ำเจ้าเจยบาน สุขสามประก๋านนึ่งสา ยามตนได้ใกล้กล้ามรณะความนา ได้ไปเกิดจั๊นฟ้าเมืองบน หรือได้เอาตนไปเกิดในเมืองคนโลกใต้ มีสุขพร้อมไคว่วันคืน อายุ ยืนจื้นจ้อย บ่ต่ำก้อยมองบาน สุขแถมประก๋านนึ่งโสด คือสุขยิ่งโยชน์สุดปาย ทุกข์ดับหายเสียงเขาเสียงขอดนั้น นับเป็นยอดเจยบาน คือสุขในนิพพานเวียงแก้ว สุขเลิศแล้วอันบ่อาจกัณณ นา จุมศรัทธาน้อยใหญ่ ต่างมักใฝ่สุขสามประก๋าน จึงได้หื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำตามมี ศีลดวงดีห้าแปด ได้โกดแขวดรักษา ยกมือวันตาต่างกล่าวว่า ไหว้ พระเจ้าฟังธรรม จุ่งดาจำติดต่อตามบาททอกองธรรมบัดนี้แด่เตอ กีฬาดังจักรู้มานี้ เรายังมีเต้าเจ้าตนหนึ่งองค์อาจ เสวยราชโลงเมือง เมืองรุ่งเรืองจื้นยาว ทั่วไขว้ดาวเวียงใจ ยังมีในวันหนึ่งเหล่า พญาเจ้าเกิดขวาดว่า จุมอามาตย์และเสนา ตังขุนตังตามวลหมู่อันเฝ้าอยู่ตึงวัน จักปากันตั้งมั่น บ่ไหวหวั่นเวว่า มีพญาองค์อาจจบฉลาดสันใด กันว่ากะเน่งใจเมี้ยนไขว้ ก่อคนแขวนใจตั้งตา นำมาหมากขี้กาสุกแก่ มายื่นแผ่ราชทาน แก่โยธาหารนักปราชญ์ ตังอามาตย์คนใน ขุนเตรียมใจ ยศใหญ่ จึงหื้อพร้อมไขว้จุคนตา ส่วนว่าตนต้านเต้า ผู้ผาบเต้าปาลา ก็เอาหมากขี้กานั้นมาใส่ปากแม่นา แม้นว่าขมมากปานใด ก็แสงไขกล่าวจีว่า หมากว่าหวานล้ำล้ำตี้นำนา เป็น หมากขี้กาวิเศษ อันอยู่ในเขตอุญญาณจา รสหวานบ่น้อย ดังน้ำดังงา เป็นดังอ้อยดีหลี แล้วยังมีหลายแหล่ นำมาแผ่ตกปัน จุงปากันอย่าจะกินต่อหน้าเร็วไว กันว่าเจ้าหอใจที่ลาด กล่าวเสียงขาดสุดปาย คนตังหลาย มวลหมู่ก้าอันอยู่ในโรงการ ก็ปากันรีบเฮากินตามเต้าผู้บ้านนะ แม้นว่าบ่หวานสักกาก ขมติดปากติดคอ ขม เขาก็ยอมือไหว้ บอกเต้าไทยผู้มี ว่าหมากขี้กานี้ดีนั้นลา หวานดังเต้าเจ้าไขปัน คือหวานมันหลายหลาก กินแล้วหากเปิงใจ เจ้าหอใจย่อซอย ได้ยินถ้อยไขจา ยินเครื่องกาหลายหลาก จึงออกปากจาถาม ซึ่งใจรามน้อยนาฏ มีพระภูมิพยาอาจดีหลี ว่าหมากขี้กาดีสุกแก่ หรือขมหรือหวานแท้นั้นไซเจ้า จุงจะไขกะอู้หื้อเราฮู้ตามลาย เขาก็ถวายกรมเก่าว่า ข้าแต่ต้านเจ้าผู้บ้าน หมากขี้กาหวานนั้นไซมีบ่มี แต่ไทยเดิมมา หมากขี้กาหนุ่มแก่ มันย่อมขมแต่ดีหลี ส่วนอันว่าหมากขี้ กาดีสุกแก่ อันเต้าแผ่วางปัน แก่คนในมวลหมู่ อันพร้อมหน้าอยู่โรงการ เขาปากันก้มเกล้าว่าไหว้เต้าเจ้าผู้มี ว่าหวานดี ว่าหวานล้ำดี เสียงควายลอยเต้าไทยผู้บ้าน มีสมปานมากกว้าง คือบ่คืออันใดก็สร้างเตรียมมา จึงหื้อหมากขี้กาสุกแก่ อันขมแต่โบราณนะ กลายเป็นหวาน ล้ำมาก ตามเขาหากทูลสา ส่วนข้านี้หนาขอไหว้ บอกเต้าไทยตามธรรม ว่าบ่หวานสักกำสักกาก ตีแต่หากขมหลาย เต้าบุญภายที่ราช ซ้ำถามอามาตย์เสนา ว่าจุมสู จากล่าวแก่ ว่าหมากขี้กานี้หวานแท้ดีหลี บัดนี้เสนาบดีหนุ่มเนา ได้บอกเล่าทูลสา ว่าหมากขี้กาสุกแก่ หากขมแท้เหลือใจ กูสงสัยใคร่ฮู้ จุงสูจุงอู้ตามมี ว่าหวานล้ำดีหลายหลาก หรือขมติดปากสันใด เสนาในอามาตย์ ฟังเต้าลาดไขจา ต่างกิตตนาดันสอด ว่าตนเจ้ายอดเสนาบดี พญามีองค์อาจ จบฉลาดสัพพะการ เต้าผู้บ้านยอดซอย ย่อมหนาตวยตามถ้อยกำเอา กำเหล่านานำน้อย ใหญ่ ไหว้เต้าไทยผู้บ้าน ว่าหมากขี้กาหวานนั้นเล่า เพื่อเอาใจเจ้าหอคำ บัดนี้เสนานำผู้องอาจ ก็ได้โอกาสทูลสา ว่าหมากขี้กาขมมาก ขมติดปากบ่หา เราตังหลายนี้ เฮาควรตวยต๋ามเจ้าเสนาบดี แม่นโตษมีน้อยใหญ่ เตียงปนใดดังไม้ เขาตังหลายจู้ผู้ กั๋นกึ๊ดนาฮู้หันตัน ก็ปากั๋นก้มเกล้า ไหว้เต้าเจ้าปา ลา ว่าหมากขี้กาสุกแก่โค หากขมแต๊ดีหลี เจ้าว่าปุริธิราช ฟังว่าถ้อยวาดทูลสา ก็จึงใค่ว่าจาต้านตอบกับเจ้าน้อยหนอบุญมี ว่าดูราเสนาบดีผู้ฉลาด อันว่าอามาตย์โยธา ตังเสนาหนุ่มเฒ่า อันมาอยู่เฝ้าลงกั๋นจุ้มเขา มันนิสัยบ่ตวยไต่ถะตามหากอง เขาทะเต้าทะลิปองคำเจ้า เพื่อเอาใจ๋เจ้าว่าดีหลี เจ้าว่าดีเป๋นแก่น เขาก็ว่าแม่นต๋ามลาย บอกกะนิ่งหมายสันส่อง หื้อแม่น จ้องกองธรรม มาคีกาขมมามาก ลาวว่าออกปากว่าหวาน เขาก็ทูลสารตอบถ้อยว่าหวาน จื้นจ้อยตวยกำ ผิดกองธรรมหลายหลาก หากและเรียกว่าเสนามาคีกา เต้าอาสาอยู่เฝ้า เอาใจ๋เต้าเจ้าได้ บ่ฮู้ขงขวายอาสาก่อสร้าง หื้อเมืองกว้างเรืองไร กิจก๋านใดน้อยใหญ่บ่ได้ใจ๊ผญาต๋น เต้ากังวลคำเจ้า จักเอาใจ๋เจ้าเหนือหัว ย้อนว่ากลัวเต้าไทยบ่หื้อยศใหญ่ไป ลุน จุ้มหมู่ขุนดังนี้ บ่แม่นตี้ธรรมดา บ่อาจฮักษาเมืองไว้ หื้ออยู่ได้นานไป จุ้มคนในไพร่ไต้ ย่อมร้อนไหม้เคืองกา ควรพิจารณาโต้ษใส่หื้อพร้อมไขว่เส มอกั๋น เต้าหอจันทร์ยอดซอยกล่าวเสียงถ้อยว่าดี เจ้าบุญมีน้อยนาถก็อภิวาททูลสาว่า ข้าแด่มหาราชเจ้าตนเป๋นเก๊าเวียงไจย อันว่าเส นาในอามาตย์ตังนักปราชญ์อาจ๋ารย์ ได้ทูลสารบอกเล่าตวยต๋ามเจ้าหอจันทร์ ย้อนกะเน่งในสันติว่ากั๋นบ่จี้ใค่จะตวยพยายศนายยศโย เตียงมีโต้ษมาปา น จึงได้ทูลสารตอบถ้อยต๋ามเต้าว่ายอดซอยดีหลี แม่นโต้ษมีมากเต้า ขอเต้าเจ้าวางต๋าม อย่าได้ใส่ทัณฑกรรมน้อยใหญ่ หื้อเขาได้เคืองกา เสนามาคีกานั้นไซร้หากยังใจ๊ได้ดีหลีกั๋นจา คือกั๋นเจ้าปุรียศใหญ่ปฏิบัติต๋ามไต่ต๋ามธรรม เสนานำหนุ่มเฒ่าก็ย่อมปฏิบัติต๋ามเจ้าผู้บ้านนะ กั๋นละว่าเต้าว่าใจ๋หาญฮึกหยาบขมข นาบละวี เจ้าว่ายังเจ้าปุรีไพร่ไต้หื้อร้อนไหม้เคืองกา เสนามาคีกานี้ไซร้ก็ย่อมตวยต๋ามไต่ไทยเต้าไทยดีหลี นำมาไปตางดีและร้ายหากได้ง่ายเส มอกั๋น กั๋นว่าเจ้าหอจันทร์ยศใหญ่ใค่หื้อไพร่ไต้คนนาย สำราญใจ๋จูดาวไขว้เขตดาวราชธานี อย่าได้หนีหลีกเว้นหลบจากเส้นกองธรรม เหตุเส นานำหนุ่มเฒ่าอามาตย์เก๊าหลีปน ย่อมเอาต๋นเจ้าจ้างเป๋นตั๋วอ้างนำตาง เอาว่าเจ้าหอขวางเป็นแว่น แม่นว่าบ่แม่นสันใด เจ้าหอไจยนั้นเล่าหากเป็นเก๊าแต๊ดีหลี เจ้าปุรีธิรา ช ฟังอามาตย์เสนา ฟังเจ้าว่าจะบอกเล่าก็ตั้งเก๊าว่า ตั้งแต่เก๊าสุดปลาย ต่างมีใจอภัยจื้นสู่สาธุการอยู่เนืองนั้น ก็มีหั้นแลนา ตะโตถัดแต่นั้นไป ภายหน้า ตนเจ้าว่าฟ้าภูมิก็หื้อเสนาบดีน้อยหน้า สอนยังโอรสราชปุตตาผู้ปาลกาหยาบ บ่ฮู้บาปและบุญ บ่ฮู้คุณและโทษ ใจร้ายโหดกาลี เสนาบดียศใหญ่ กันเต้าไทย ปันหมาย ก็คงขวายคำเจ้า สอนลูกเต้าเจ้าผู้บ้านนะ ว่าข้าแด่ราชกุมารอ่อนน้อย จุ่งฟังถ้อยทูลสา อันว่าข้านี้นาจักจะกล่าวอู้หื้อได้รู้ตามลายตา ยามเต้า บุญภายธิราช ชีวิตขาดเมื่อมอน ตนหน่อผู้ทอนนี้เล่าจักได้เป็นเจ้าแตนไป หื้อคนในไพร่ไต้หายตามก้อยมองขี สำราญดีจื้นยาวไขว้เขตดาวสีมา เป็นพญายศใหญ่ จักหาหื้อไพร่ไต้แยงยำ เตจะนำมาลายและสลาบแผ่อาณาเล่าว่าคนเล่าลือซาเล่าซาว ไขว้เขตดาวแดนไกล ย้อนว่าเจ้าหอไจยยศใหญ่ปฏิบัติไขว้ตามธรรม อันมีคุณนำมากกว้างนา ต้านกล่าวอ้างว่าพรหมวิหาร เมตตา คือหื้อมีใจบานใฝ่ห้อย รักไพร่น้อยยิ่งใจ หลีโปนหลายหนุ่มเฒ่าอามาตย์เก๊าเสมอกัน ใค่หื้อคนมันใหญ่น้อย อยู่จื้นจ้อยเจยบาน กรุณา หันคนตกผานกันอยาก ใค่หื้อเขาได้ป๊นจากเคืองขี มุทิตามี หันคนเป็นดีหลายแหล่ มีใจแผ่จมบาน อุเบกขา หันคนสำราญหลายหลา เข้าของมากถมนา ก็บ่ปรารถนาใค่ได้เอามาไว้เป็นของตน หันคนทา รุณกันอยาก ทุกข์ลำบากเคืองกา ย้อนว่ากำปาลาชาติก่อนมาไล่ต้อนตวยตัน เจ้าหอจันทร์ยศใหญ่ควรวางใจเอาไว้ตามมาทำ กันว่าเจ้าหอคำธิราช เว้น ตั้งบ่เว้นขาดพรหมวิหารตั้งสี่ประการนี้ ใส่จุ้มไพร่ไต้ยิ่งใจ เสนาหลายหนุ่มเฒ่า อามาตย์เก๊าคนใน ย่อมมีใจจื้นยาวยอเต้าคุณดีหลี พระเป็น พระภูมิเจ้าฟ้า จุ่งรักไพร่ฟ้าเจ้าประชา ปาโบราณจ๋าบอกเล่าตั้งแต่เก๊าเดิมอ่อน ว่าเป็นพระผู้ทอนยศใหญ่ หื้อรักไพร่ไต้ยิ่งใจ กันว่านายเป็นนาย หื้อฮักหมู่ กันเป็นปู่ หื้อฮักหลาน เป็นครูบาอาจารย์นักปราชญ์ อย่าได้ขาดปิ้นเตา หันคนเมาก็อย่าไปใกล้ หันคนใบ้ก็อย่าได้จา เป็นคามาโปจจกะแก่บ้านก็อย่าขี้ค้านการหลวง คนปันปวงน้อยใหญ่อันอยู่ใกล้แดนตน เฮื กังวลอ่วงของดังพี่น้องวงใหญ่ อย่ามีใจประมาท อย่าได้ขาดเสียศีล อย่าได้กินลูกคอก อย่าได้ออกเสียธรรม มาหื้อแยงยำพ่อแม่ตังเฒ่าแก่ตายาย ต้านมี กุณหลายหรือน้อย ก็หื้อเก็บใส่ห้องหัวใจ คนผู้ใดใบ้บอดบ่กึ๊ดรอด หันกุณปางไปลุนเมื่อซอย ยามกาดก้อยมรณะ บาปจักปา บาปกรรมนาปาตกทอด ลงสู่รอดอเวจี เสวยทุกขีหลายแล บ่เว้นแว่คืนวัน ก็มีประการดังกล่าวมานี้แลนา เนติตัง ขียาสังวรรณนา วิเศษจาห้องเหตุเสนามาคิกา ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุลุงก็เทศน์ธรรมกล่อมเนาะ อันนี้ก็ธรรมจื้อว่า เสนามาคิกานะ เสนาอามาตย์ทั้งหลายนี่เป๋นคนฮับใจ๊ปอพญาเป๋นเจ้าเนาะ พญาจอมเมืองเปิ้นก็เอาหน่วยมะก๋วยกา อันหมากมะก๋วยกาวินัย เอาหมากขี้กาเนี่ยมันคุมว่าไทยอย่างฟ้าทลายโจรก้าเนาะ มันคุมอย่างอันนี้มันล้ำแลบทมันคุมเกิน แต่มันเป็นยา หวานเป็นลม ขมเป็นยา อันคุมให้อย่างในสำเร็จเพจี แล้วก็เอามานะ หื้อเสนาอามาตย์ทั้งหลาย เอากำไว้ในมือก่อน เนี่ยข้าจะกิน พอเนี่ย พอเนี่ยข้าจะกินนะ พญาจอมเมืองก็กินก็ บุ้ย หมากขี้กานี่มันยังมาหวานเนี่ย ตามธรรมดาเนี่ยมันจะขมนะ ขมลิ้ว อันนี้ยังว่าหวานนะ สูเขาต้องกินมาดู หวานเออน่ะ เสนาอามาตย์ทั้งหลายก็ว่า โอ้ หวานแต่มันเกยปะเนอะนะ มันเกยปะเนี่ยมันยังมาหวานจี้นี่หรอ อันนี้ก็คือว่าเปิ้นว่าฮื้อก็ว่าอั้นเนาะ โตยใจเปิ้น กันว่าไปขัดเปิ้นก็แถมหน่อยกับเปิ้นปูนบำเหน็จเปิ้นหื้อได้เลินขั้นนี่จ้ะ แล้วมาถึงเสนาบดีหนุ่มคนหนึ่งนะ เจ้าว่าซื้อหวานเออเนี่ย เปิ้นก็ว่าไปตามน่ะเนาะ เปิ้นว่าไปตามน่ะ อันคุณตังหลายหากว่าหวาน แต่ข้าพเจ้านี่ว่าคุมเนอะ หมากขี้กาที่ไหนมันมีหวานและมีคุมหมด โอ้ ตังเสนาบดีว่าอย่างอี้ แล้วก็หมู่เนี่ยเปิ้นยังว่าหวานเนี่ย เสนาอามาตย์ทั้งหลาย หมากขี้กาที่ไหนมันจะหวาน มันก็คุมเหมือนกันหมดอ่ะ เอาเข้าโตยมา แท้นี่เฮ้ย แท้ เฮาโตยตามเสนาบดีหนุ่มไป ลู่ตามว่า เออ อันคุมแท้ ท่านเจ้าพ่อพญาคุมแท้ คุมแท้ เปิ้นว่าได้ปิ้นนั้น ปิ้นว่าสูเขานี่เอาอกเอาใจกุ้มได้แล้วเนี่ยเนาะ แถมหน่อยนี่จะปกป้องบ้านเมืองได้อย่างใดนะ เปิ้นก็จะลงโทษ ใส่ทัณฑกรรมลงโทษ แต่ว่าเส นาบดีหนุ่มนั้นเปิ้นก็ว่า เออ มันต้องไปลงโทษเปิ้นเนาะนี่นะ แต่ว่าใจ๊การเปิ้นได้อยู่ ถ้าหากว่าเจ้าปอพญาเนี่ยปฏิบัติตามธรรม เปิ้นก็จะตามนะเนาะ นะ ถ้าว่าเฮาใจ๊หยาบจ๊ากล้าขะดะ กล้าแข็ง หมู่ลูกน้องปองไปก็จะโตยเฮาเนาะ อีกอะ เจ้าปอพญาก็อภัยหื้อ แล้วก็ โอ้ ตังเสนาบดีหนุ่มนั้น ลูกเจ้าปอพญา ขึ้นว่าเป๋นลูก เป๋นอันคนปาลาบาปใบ้ นะ บ่ฮู้บุญ บ่ฮู้โกรธ นะ บ่ฮู้คุณ บ่ฮู้โทษหยังสักอย่าง อันบาปเป๋นบุญ อันคุณเป๋นโทษ ก็ตั้งเสนาบดีหนุ่มนั้นนะ ไปสอน ไปสอนราชกุมารน้อย เปิ้นก็เอาอันนี้กันเนาะ เอาพรหมวิหารตังสี่นะมาสอนหื้อ แล้วก็ฮู้จักบาปบุญคุณโทษ เสนาบดีก็ได้โปรดหื้ออันราชกุมารน้อยนั้น เป๋นคนดิบคนดีกันต่อไป นี่ ตะเอียดนี่ลงเนอะ เอาข่าวๆ นะ โอ้ เสียดายดาปิ้นอัน อาจารย์พระครูสังฆรักษ์ธนาอัตเนาะ เปิ้นอธิบายเก่งนะ เปิ้นสรุปธรรมเก่งแต๊ๆ ตุลุงก็เอาข่าวๆ เด้อเนอะ เสนาบดีนะ ศรัทธาญาติโยม ธรรมเสนามาคิกา เป๋นธรรมกล่อม แล้วก็ได้รับเมตตาจาก ตุ๊อุ้ยเนาะ หลวงพ่อบุญปั๋น เปิ้นเอามาส่งด้วยกันน่ะ คือว่าธรรมมันต้องกัน มันเหมือนกัน ธรรมของอาจารย์สมเพชร เปิ้นก็เอามา คือมันซ้ำกัน ก็เอามาเตสน์ด้วยกันเนี่ยนะ ก็ผูกเดียวกันนั่นน่ะ มันจะว่าเตสน์ถึงสองผูกนะ ก็คือมันฉันเดียวกัน ก็คือว่าเปิ้นเอามามอบหมายเนี่ย เราย้ำหลายอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ ตุลุงก็จะเอามาเตสน์กัน แอมเป๋นลำดับต่อไปนะ โอ้ วันนี้ตุลุงก็มาตกมาแตนอาจารย์พระครูเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตามที่ว่าเปิ้นนั้นมอบหมายถวายเวลา ตุลุงก็มาปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่าวันพุธนี้ตุลุงก็เป๋นรายการตุลุงโดยตรง เจ้าตุลุงก็จะมาอยู่เนอะ นะ เมื่อเจ้าก็จะมาอยู่วันพัด สองช่วงเวลา ช่วงเจ้าบ่าย ตี 1 ตี 3 เนาะ แต่ตุลุงตื่นตั้งแต่ตี 1 อ่ะ ลุกมาตั้งแต่ตี 1 อ่ะเนอะ ตี 1 ตี 2 ตี 3 ก็เข้ารายการ ถึง 5 โมงเนาะ ตึกตี 5 โมง แลงมาก็ช่วงแลง ก็บ่าย 3 เนี่ยมาปะกันแหมเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันพุธนี้จะเอาธรรมเมิงเหมือนกันเนอะ ธรรมอานิสงส์การทำบุญวันเกิดนะ จะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรมมรดกธรรม แล้วก็ตอนพุธบ่ายแลงมาบ่าย 3 นี่จะธรรมบรรยายเนาะ ก็เป๋นธรรมของอาจารย์ท่าน พระครูอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน เปิ้นถวายมาเป๋นธรรมบรรยายเรื่องแฟบ เนี่ยก็ผงซักฟอกสามอย่าง สบู่สามก้อน เออ สบู่สามก้อน พุธแลงก่อนเนาะ แล้วก็จะเอามาเสริมเล็กๆน้อยๆแถม เล่านิทาน ก็เดี๋ยวชั่วโมงที่สองก็จะเล่านิทานเนอะ คนทุกข์ไร้เข็ญใจไปบอกบุญหื้อพี่น้องชาวบ้าน นี่จะเป๋นจะใดเนาะ คนทุกข์ไร้เข็ญใจนี่ก็ไปบอกบุญหื้อกับพี่น้องชาวบ้าน ไปจี้ตางสว่างหื้อเปิ้นเนาะ บุญมีตังปีเนอะ อีนะ บุญเปิ้นมีหั้น ตังไหนจี้ไปบอกเปิ้น เปิ้นก็ไปทำบุญกัน ได้อานิสงส์อย่างใดก็เดี๋ยวลองฟังชั่วโมงที่สองกันต่อไป ตอนนี้ก็ท้ายรายการช่วงแรกนี่ก็กระเดียวปอดมเปิ้นจะปิด เปิ้นก็จะเอารายการอื่นมาเข้า เปิ้นถวาย 1 ชั่วโมง ช่วงนี้ก็จะเปิดสายหื้อศรัทธาได้โทรกันมาอู้เอิ้นกัน เปลี่ยนบรรยากาศช่วงแรกได้สักสองสามสายเนาะ ก่อนที่เราจะได้พักยกนะ หรือว่าพักเบรกเนาะ โอ้ ทางไลน์ก็มีหลายด้วยนะเนาะ แม่พันธุ์เขาก็ดี ทาวันนะ แม่อาลี แล้วก็ยาย แม่จันเรือนใส แม่ทองคำ พรหมมินทร์ แล้วก็บรึบ อันนี้ต่างประเทศ แปลให้แล้ว แล้วก็ตังศรีวิไลเนี่ย แล้วก็พี่อ้ายไต้หัวเขาเนี่ย บรรจง กันทวงศ์ น้ำดิบเหนือ ชัดชัย วงศา เนี่ย แม่บุญทวี ตาออด น้ำเผอพระวันลา แม่วันลาตวยเนาะ โอ้ สายเข้ามาให้แล้ว ตักตายมันเต้นจบสักกำ เจริญปอน เจ้า เจริญปอน ฟังธรรมอยู่เนอะ เออ อันนี้แม่เย็นนะ แม่เย็น ตัวแทนล้องเครือกวาว เออ เจ้า แม่บุญเย็น แม่เย็น ปินตาอุ่นเนาะ โอ้ หายไปเมินเนี่ย โอ้ มันติดอะ ลุงฟังก่อน มันฟังกับคนโทรแล้วค่ะ ตัวแทนพี่น้องล้องเครือกวาวเนาะ เออ แต่ติดแล้วก็ดีแล้วนะ โอ้โธ่ ก็ว่าแต่โต้งหาหลายตัว มันสิว่าเนี่ย ก็เขาฟังก็มันด้านแม่น้อย แม่สุเกียรติชลปอนเขาน่ะ เปิ้นมือโปรนะ เปิ้นมือเวยแหละ เดี๋ยววันนี้เน็ตเราเลย เออ ชัดเจนดีเนาะ ฟัง ฟังธรรม เออ ฟังธรรมหมากขี้กาเนาะ เสนาหมากขี้กา เจ้า สักวันเกินจะนิมนต์ตุ๊ปี้สาครมาเตสน์ออกอากาศเกินเนี่ย บอกกับเปิ้นเด้อ บอกเปิ้นเด้อ บอกเปิ้น เปิ้นมีงาน เปิ้นว่าเปิ้นมีงานเข้าถ้ำเดี๋ยวเนี่ย อ๋อ เออ เป็นหยังอ่ะเนาะ ช่วยกันไปนะ ก็ขอบคุณแม่เย็น ปินตาอุ่นเด้อ ตัวแทนพี่น้องล้องเครือกวาว เวียงหนองล่องเนาะ โอ้ ใจขอบคุณ เออ เจ้า เจ้า เอิ้นไปตามแม่หลวงเขาด้วย เปิ้นว่าอยู่ทุกวันแหละ เออ นะกะ พี่น้องทางล้องเครือกวาวเปิ้นก็ฟังกันจัดหลาย เจริญปอน กาไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เออ อันนี้แม่หลวงอ่ะ เจ้า แม่หลวงสายฝนดูน่ะ ฟังก็ม่วนดีอะกว่า เออ จันกุณะ ก็มา จันกุณะ เออ จันกุณะเนาะ จันกุณะ ไม่ใช่สีกุณะนะ จันกุณะ น้องผ้าขาว ฟังเจ้าแล้วเนาะ เออ ดี เมื่อคืนก็ถึงเวลาก็เปิดตุ๊ลุงนะนะ เปิดแล้วก็ เราชอบตุ๊ลุงนะ อันพวกเจ้าก็ฟังเพลงกันตั้งแต่ตี 2 กึ่ง ตี 1 กึ่ง เพลงก็ม่วน นี่ก็นึกมาเพลงไปโพธิ์ทองตุ๊ลุง พวกผ้าห่มสาวเอา สายเปลสายใจ เพลงม่วนเราเพลงเนี่ย เพลง เพลงเก่านี่ม่วนนะ ชอบเนาะ เพลงเก่า มันม่วนดี นะครับ เจ้า ขอบคุณแม่หลวงเนอะ กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ กราบไหว้สาเจ้า สาธุ แม่หลวงสายฝน จันกุลนะ หลายปีกหันหลังคาเฮือนเปิ้นอยู่ น้องผักขาว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สายทองอ่ะ เจ้า ฟังอยู่เน้อ ฟัง นอนฟังเสียงฝน แม่สายทอง ตัวแทนพี่น้องห้วยกาญ ฝนตกอ่ะ น้องห้วยกาญจ้ะ ตกวันข้ามอ่ะ หนาวเนอะ จะมีแต่ได้มาตก เป็นฝน ตะนิ่ม แน่เนอะ ตะนิ่มมีเด้อ น้ำไหลออกแล้วเลย ตามปุ้นขึ้นตกแต่ จะปลูกผักปลูกไม้ จุ่มปุ้นตกอีก มีเติม มีเติม มันครึ้มอยู่นะ ถ้าจะตกอยู่เนิ่มแรงเนี่ย อันนี้ชะ ชะ ชะ จะไปทางไหน เป็นกำลังใจ ขอบคุณแม่สายทองเน้อ สาธุ ลูกโดมเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ ของป้าดม เก้าไปไกล ลูกโดมได้ ของป้าดม จ้า สาธุ ป้าดม บ้านทุ่งเรดิโอเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง พระอาจารย์เด่นลักษณ์ ปัญโยนันท์ มาแล้ว ครับ มาแล้วเนอะ วัดสันเหมือง ครับ โอ้ ธรรมะขี้แก่นี่ก็มีคติอะเนาะ มันประจบอะ คุณประจบสอพอเนาะ พระอาจารย์เด่นลักษณ์เนาะ ครับ ครับ กันแรกนี่หวานเนี่ย เปิ้นว่าหวานกระตวยเปิ้นน่ะ นะครับ แล้วเขา เขาเปิ้นว่าขมกระตวยเปิ้นเนี่ย มันตึงมีเหรอ เออ แม่นอะ เปิ้นหวังยศหวังลาภเนาะ กันไปขัดเปิ้นกับเปิ้น เปิ้นหื้อยศหื้อลาภอะกะเนาะ มันเดินผ่าน เปิ้นบ่หื้อนะกะ ขัดเปิ้น เปิ้นก็บ่หื้ออะ เปิ้นรอใจหัวเนาะ รออีก หวานอีก เสนาบดีน้อยนั่นขึ้นว่า โอ้ ขมลิ้วเอ้ย ขมลิ้วเนี่ย ปลาใส่คนที่มันเข้ากับขม ขมกะเนี่ย เอาอันเนี่ยนะ แต่ก่อนน่ะ เอาบะหลอด ได้ส้มบะหลอดมาเอาจิกกับมือ บะหลอดหวาน ผักหวานหล่อส้ม ผักหวานหล่อส้มเนี่ย บ่ผักส้ม บ่หลอดหวานเนี่ย เอามาจิกกับมืออะ แต่กะปิ้นละอ่อนได้อันมีแต่เนอะ ครับ ก่อนเอาเป็นละอ่อนเนอะ ถ้าได้บ่หลอดมา เอามาจิกกับมืออะ บ่หลอดหวาน บ่หลอดหวานเนี่ย โอ้ กึ๊ดไปหาขี้เก่าขี้หลัง ได้ มัน โอ้ แต่กะ งอมแน่ งอมแต่กะ ครับ ปีใหม่ปีหวานนะ ก่อน อย่างที่หลวงลุงว่าน่ะ อันนั้นอันนี้ที่ของเก่าๆ โอ้ หายไปหมด ว่าการงานหน้าวัดในเดิมเดี๋ยวนี้นะ โอ้ มันใคร่คืนเก่าคืนหลังให้ก้าเอียดนะ นะกะ มันดึง เมื่อว่าแม่ก้าในขาย ศิลปินอีกเก้ซอก้า แข่งกองโลงก้า มันบรรยากาศแต่ก่อนอ้อนมา มันโมน มันโมนเนี่ย นั่นแหละ นะครับ พระวันศีลกลางพรรษา ห่อข้าวต้มขนม แบบเดียว มันบ่มีอะ เขียมไปอ่ะ เขียมไปนะ เขียมไปนับวันเลย ถ้าว่าบ่อนุรักษ์กันไว้นะ หายหมดอะ เด็กอะ ครับ อย่าได้กะ ขอบคุณ รักษากันไว้ พวกเราญาติโยมเนอะ นั่นกะ ขอบคุณครับ เน้นรัก ขอบคุณครับหลวงปู่ โอ้ สาธุ โอ้โธ่ ครับ ผม เน้นรักเปิ้นมาแจม ก็ขอบคุณเนอะ น้ำสายนะ เจริญปอน ข้าพเจ้าเจ้า แม่อยู่ไหน แม่ฟองคำทิพย์แก้ว บ้านห้วยบ่อตองเจ้า แม่ฟอง ตำบลแม่ปง คำทิพย์ แก้ว ฟังตุ๊ลุงเนอะ แต่ตุ๊ลุงทานนึกว่า อีแม่ มาพูดวันไหน ก็มีแฮมเนอะ เจ้า สุภาพสุเพชร จะฟังตลอดนะเจ้า สาธุเจ้า ฟังทองเนาะ กำลังใจเจ้า ขอบคุณหลายๆ ก็ธรรมอันนี้ก็ได้เมตตากับอาจารย์สมเพชรนะกะ เปิ้นบริจาคมา เปิ้นต้านธรรม เจริญปอน ทำสายอ่ะ ครับ ขอแซมใต้ไหว้สาบารมีท่านเจ้าครับ ได้ฟังหน้า โอ้ ฟังธรรม ปนหนัง โอ้ เป็นที่ม่วนอก สายัน ม่วนใจเนอะ ทางเมืองและท่านเจ้าเป็น ครับ มรดกอันล้ำค่าของล้านนาของเฮา ที่ท่านเจ้าได้อนุรักษ์รักษา สืบทอดต่อไปภายหน้า ของเก่าเฮาก็เอา ของใหม่เฮาก็เอา ของเก่าเฮาก็บ่ละเนาะท่านเจ้าเนาะ ครับ ดีแต้ๆ เปิ้นก็มีสาระแก่นสารเนาะธรรมเมือง ครับ เปิ้นก็มีคติธรรมสอนอกสอนใจอุทาหรณ์ แม่น ได้ตึงวรรณกรรม กำของมันตวยอะ กำอันวัจนภาษามันนะครับ แต่ที่มันขับกัน มันเปิ้นแต่งหื้อขับคล้องจอง แล้วก็เป็นกำอู้ของโบราณอาจารย์ล้านนาของเฮาแต่ก่อนแต่เดิมครับท่านเจ้า ดีครับ ก็ขอหื้อรักษาไว้ ขอแทบใต้ไหว้สาบารมีธรรมท่านเจ้านะครับ โอ้ คือน้ำธรรมคำสอนครับ ไหว้สา ครับ โอ้ สาธุเน้อ ป้อหนานเน้อ อันนี้ป้อหนานสายัณเน้อ สารภีอย่างหนึ่ง โอ้ อันนี้เปิ้นมาแจมเน้อ ศรัทธาเน้อ ขอบคุณป้อหนานนักๆ เนาะ สายตี้มากำลุนนี่กันเดียวกันเน้อ มาแถมกำหนึ่งเนาะ มาแถมกำเดียว ภาคสอง เดี๋ยวนี้ขอบคุณทางป้อดมก่อนเนาะ ขอบคุณบ้านทุ่งเรดิโอ ของป้อดมด้วยเน้อ ป้อดมอยู่ดีมีสุขเนาะ ขอบคุณป้อดมอยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโชคมีชัยเน้อ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะพักสัก